Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hiɗen yetta Allah subhanahu wa ta'ala, oo ɗoo taguɗo en, waɗi en ɓiɓɓe Aadam, neemini en ɗii ɗoo neemaaji mawɗi, arsikuɗo e wonugol en julɓe. Ko on ɗon neema ɓuri mawnude, ko on ɗon neema ɓuri teddude e denndaangal ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴi e jiyaangel makko e ko o tagi kon e hoore ndii ɗoo leydi, e ko wonaa kadi e hoore ndii ɗoo leydi. Sabu ko o tagi kon hino ɗuuɗi, waawataa ko lintaade, waawataa ko sifaade. Yonii en ko o wi'i kon, "Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi wa ma baynahuma wa ma tahta sara." Enen en anndaa ko woni wa ma tahta sara, en anndaa ko woni ma fi samawati, en anndaa ko woni ma fil ard. Hay ko woni ka leydi ɗoo kon tun taw, en waawaali yi'ude, en waawaali anndude 1% e ko woni e hoore o planète Terre mo wonɗen e muuɗum. Hay espèce gooto e ko o tagi kon en waawataa anndude adadu muuɗum. Masalan, ƴetten espèce sonsoli. Wi'ugol, en waawataa anndude ko ɗi jelu, ko ɗi jelu maayi, ko ɗi jelu multipliotoo e nder seconde. Telen ma sengo ka reproduction e ka wonugol e ka ɗuuɗugol. Ɗum non, denndaangal ɗin neemaaji mawɗi ɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o moƴƴuri e ko o tagi ko, ko ɓuri mawnude ɗum fof ko neemineede la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Si wi'i ɗon ɗen juula e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Denndaangal ko o tagi kon fow, ko o moƴƴi e mun kon fow, ko oo ɗoo o ɓurnani. Allah subhanahu wa ta'ala ko o Joomiraaɗo ɓural mawngal, Joomiraaɗo moƴƴere heewnde, yiɗuɗo kadi okkugol kadi. Kono e nder ko o okkata kon, himo ɓurndindinna. Ammaa non ɓurnanaaɗo on e ɓe o okki ɓen fow, ko Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Allah daali, "Inna fadlahu kana alayka kabira." Ɓural Allah ngal, ngal laatike e dow maaɗa, hino mawni, ya Muhammad. An ko mi waɗan maa kon no ɗuuɗi. An mi waɗanii ma buy ɓuri hedditiiɓe ɓen. Alaa mo o ɓannindirtee ka ɓural. Wi'ee, "Oo ɗoo no ɓattii nelaaɗo." Wanaa annabaajo, wanaa nelaaɗo, wanaa ulul azmiijo, wanaa waliyaajo, hay e gooto alaa ɓattiiɗo Rasuul sallallahu alayhi wa sallam ka teddungal e ka ɓurneede e ka maraneede moƴƴereeji heewuɗi. Denndaangal teddungal ko o heɓi ka aduna ɗoo kon fow, Allah no siiñani mo wondema ko woodani mo ka laakara kon ɓuri mawnude. "Walal akhiratu khayrun laka minal ula." Ko mi maran maa ko ka laakara ɓuri moƴƴande ma e di ko heɓuɗaa ɗoo kon ka aduna ɗoo kon. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo yamira hoore an, yamira on kulol Allah. Ko waɗi non kulol Allah subhanahu wa ta'ala hino jeyaa e ko ɓuri mawnude e dewe ɗen. Kulol Allah ngol hingol mofti diina kan ka fof makka. Kulol Allah o no mofti denndaangal moftammaaji feƴƴuɗi ɗin ɗi fof majji, haa hewti en enen kadi. Allah daali ka Suuratu Nisaa, "Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Men yeetino ɓeya yimɓe ɓe men adii imminde nelaaɓe e muuɗum, ɓe men adii tippinde defte e mu'um, men yeetino ɓe. A men yeetike on onon kadi, wondema yo on hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Annden wondema Allah subhanahu wa ta'ala o tagii ndee ɗoo mayde, o farlii nde e dow kala ko jogii wonkii kon. Kala ko jogii wonkii kon fof, memay ndee ɗoo mayde. Mayde nden wanaa ɓiɓɓe Aadama ɓen tun arani. Mayde nden wanaa wi'ugol ko kulloy koy tun arani. Kala ko wuuri kon fof wi'aa wuurii, maayay kadi. Ko joomiraaɓe gannde scientifique ɓe fotti e ko wi'etee wuurii kon, ko tabiti e muuɗum ngurndan kon, no naatori hen ɓiɓɓe Aadama ɓen, no naatori hen jinnaaji ɗin, no naatori hen kulle ɗen, no naatori hen pelle ɗen, kañum e leɗɗe ɗen, ɗum ɗo fof muuɗum ko wuuru ɗum, ɗum ɗo fof mum kadi maayay. Sabu ɗum ɗo fof asli ngurndan mum ɗan ko huunde wootere. Asli ngurndan ɗii ɗoo piiji fof ko ndiyan ɗan. Allah daali, "Wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayy." Men waɗi immorde ɗan ɗoo ndiyan kala huunde ko wonata sabu wuurugol ɗum. Fof mum kadi maayay lanna nde wootere. Nde ɗoo mayde. Allah daali ka surata Ali Imran, "Kullu nafsin zaa'iqatul mawt." Wonki kala wonki mettoto ko wi'etee mayde ko. Hiɗon anndi kalimatu nafs e aaya on ɗon ko o nakira. Nakira heeway udditude tawa luttaa ko alaa ton. Naa non fere non si tawii kullu kadi arii ɓaawo ɗon kadi. Kullu denndanaangal nafsin wonki zaa'iqatul mawti, meemay ko wi'etee mayde ko. Kono ndee ɗoo mayde, yimɓe ɓen hino wertindii e mayre. Ɓe anndaa ko haa honto mayde hurɓinii. Ɓe anndaa ko haa honto mayde hawnii. Ko Allah subhanahu wa ta'ala joganii considération fii ko wi'etee mayde ko. Mayde nden ko kayre Allah waɗi sabu ko ɗanninirta, ko darnirta, kala ko dogaynoo, kala ko yahaynoo. Kala ko o tagi kon fof, himo happani ɗum haa ka arata daroo, o waɗi mayde nden sabu ko darna ɗum tigi tigi on. Qur'aana wi'i, "Kullun yajri ila ajalin musamma." Denndanaangal ɗii piiji ɗoo fof, ɗee ɗoo planèteje, ɗee ɗoo koode, ngee ɗoo naange, ɓee ɗoo ɓiɓɓe Aadama, ɗee ɗoo pelle, oo ɗoo malayka, oo ɗoo jinna, foppu muuɗum hino jinndude wuura yaha faade e lajal happaangal. Si ngal lajal hewtanii ɗum, haray ko wi'etee mayde kon aray ɗeɗɗa ɗum tigi. Kala no sifori e kala ko woni. Hay ɗii ɗoo piiji, an a moƴƴinay ɗoo otowal maa soodaa ngal, ɓe yetto ma garantie on ko duuɓi 10, sa ñeeñinii, bi maana a doginay haa ka faalaɗaa woo. No ngal yaltiri, haray ngal enregistra ka deftere njannde moolanaande dow to. Qur'aana wi'i, "Wa kullu shay'in ahsaynaahu fi imaamin mubiin." Kala huunde, shay'in, yani ngal otowal no naatori e shay'un e kala ko woni, no enregistra dow ton ko haa honde tuma ngal dogata. Wootere, tawa memitataa ngal aduna. Ɗii ɗoo piiji fof muuɗum si hewtoyii, hino kuppude daroo ka huunde nden, ka subhanahu wa ta'ala hoddiri ka o wi'inoo ɗon tigi tigi on. "Ma asaba min musibatin wala fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha." Oto hum bonataa, otowal paanataa, kaakol tettotaako yana, accident wattaa. Hay e huunde kala ko wi'etee masiibo hun kun Ibnu Aadama tabbanooki yiɗaa. Batoowal yanataa, ngal kuulataa, hay fus masiibo hun waawataa wonde ka hoore leydi ɗoo ɗen. Fil ard, mi sikki otooje ɗen ko fil ard, ko ɗoo dogata. Batooje ɗen ko ɗoo, avion je ɗen ko ɗoo. Ingénieur ɓe ɓen aray ndaara avion wanngal, ɓe inna tigi tigi on problème fus alaa. Ngal immoto e leere kaari, ngal hewtoya. Ko ko maɓɓe kon non. Kono ɓe anndaa ko enregistra dow gaa kon, ngal fokkita, ngal lañcondiroya nde wootere. Wi'ee jooni ko boîte noire, tawi kamɓe ka ɗaɓɓitetee ɗon ko boîte noire. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko makko kon ko o wi'i ko fii imaamin mubiin, no henti, no laaɓi ton pos ton. Naa haala noir woni ton. Fof no enregistra waaji. Jooni non ndee ɗoo mayde ko nde ɗoo subhaanahu wa ta'aalaa waɗani, ko darna programme piiji ɗin fof majji. Nde ɗoo mayde, joomiraaɓe gannde, no woodi joomiraaɓe gannde ɓe Alla yanyi salaaji muuɗum, ɓe tawata kala huunde ɓe ɗaɓɓitay sabu muuɗum. Ko honɗum haɗi acca? Ko honno waɗirta? Philosophe ɓe moolanaaɓe, scientifique ɓe moolanaaɓe, ɓe waɗii des études spéciales. Janngugol taskoo ndaara fii ndee ɗoo mayde, ndaara si heɓanay nde solution. Ɓe waawaali heɓande ɗum ɗoo solution. Alla subhaanahu wa ta'aalaa hino addira ndee ɗoo mayde nooneeji ɗiɗi. Ko hay noone ɓurɗo newaade on, ɓe heɓaali solution mum. Ɗaanagol. Ɗaanagol ko mayde goo, mayde tosokere. Joomiraaɓe gannde scientifique ɓe ɓen, ɓe waawaali anndude ko honɗum ɗanninta neɗɗo, ko honno o waalori ɗon, himo ɗon, naane mo yewtideede. Jooni ko wowluɗaa woo o nanataa, ko wowlaa kon fof so immike ko so fillitanaama. Ɓe anndii goɗɗum ko mawni ko wonno e makko sortike. Ɓe yi'aali no sortori, ɓe anndaa ka yahi, ɓe anndaa leere nde arti. Ɗum e hoore mum ɓe waɗi étude ji muuɗum, ɓe heɓaali solution. Qur'aana yiltii wi'i hiɓe tefindoo fii ɗum. Yeetooɓe ɓe anndaa goy goɗɗum. Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Hiɓe lanndo maa fii oo ɗoo ruuhu, yeetooɓe affaire ruuhu o, ɗum ko c'est un domaine exclusivement réservé à Allah subhanahu wa ta'ala. Aucun scientifique n'est impliqué, aucune créature n'est impliquée. Wa yas'alunaka anir ruh, qulir ruhu min amri rabbi. Malaykaajo tawaaka, annabaajo tawaaka, fii telemma sortugol ruuhu on ɗon on tigi ɗaanoo o finoya. Alla daali ɗum ɗoo on ko affaire jooma maa non, ko kanko anndi, ko kanko tun anndi, o anndinaali kadi hay gooto. Qulir ruhu min amri rabbi. Jooni non taw sikku fii on moƴƴinii cellulaire, taw on sikku fii on yahii ka planète je, taw on sikku fii on moƴƴinii fusée, taw on sikku fii on opérii hoore, hiɗon janngi. On janngaa goy, wa ma utitum min al ilmi illa qalila. On okkaaka e ganndal sinaa seeɗa nii, sabu ko hoolagol maɓɓe ɓe janngi naadi ɓe haa hewtoy domaine Alla o. Ko ɗum Alla yeetii ɓe yo ɓe nanngu frein, ka ɓe sikku ɓe anndi goɗɗum. Wa ma utitum min al ilmi illa qalila. On okkaaka ko wi'etee ganndal kon si wanaa seeɗa nii. Ɗon ko mayde tosokere non. On processus no ɗum waɗirta non, Allah subhanahu wa ta'ala no explique ɗum ka suratu Zumar. Ka suratu Zumar, Allah hino ɓanginani yimɓe ɓen ko honno neɗɗo ɗaanorta o fina. Ko ɗon anndirto wondema ɗaanagol ngol hino ɓattondiri e mayde nden, sabu konnguɗi termuji ɗi Allah exprimorto fii mayde nden, ko ɗin termuji o utilisé e aaya on ko ɓuri heewde. Konnguɗi ɗi Allah yewtata fii haalugol fii mayde tigi tigiire nden, ko ɗin konnguɗi o haali fii ngol ɗoyngol ɗon. Jentee Qur'aana. Allahu yatawaffa al anfusa hiina mawtiha. Allahu yatawaffa al anfusa hiina mawtiha. Wallati lam tamut fi manamiha. Fayursilu allati, fayumsiku allati qada alayha al mawta wa yursilu al ukhra ila ajalin musamma. Oɗo aya no hurɓini. Oɗo aya, si tawi o firike, o faaminike, gooto kala e men ƴettay disposition fii ta ɗaano. Sabu mo anndi so ɗaanike hara o hewtoyi ko so accitaama. Ko ɗon anndirtee ɗoyngol ngol hingol hurɓinii sabu ko ngol miñal mayde fayda ko ngol mayde. Allah daali, Allahu yatawaffa al anfusa. Allah hino ƴettita wonkiiji ɗi. Anfusa ko jam'u taksir, ko jam'u nafs. Allahu yatawaffa al anfusa. Allah hino ƴettita wonkiiji ɗi hiina mawtiha, saanga nde ɗi waali. Ɗon kalimatu mawtu, konngol wi'eteengol mayde ngol ɗon, naa mayde tigi tigi faandaa, ko saanga nde ɗi waali, maa saanga nde ɗi ɗaano. Tuma wonkiiji ɗin fokkiti ɗaanagol, waali ka danɗe, fokkiti ɗaanagol, Allah hino récupéra ɗi ɗon, himo ƴettita ɗi ɗon ɗen. Allahu yatawaffa al anfusa hiina mawtiha. Yani saanga nde ɗi ɗaanotoo, ɗi ɗaanaaki tawo. Ɗon konngol wi'eteengol mawtu ngol, konngol firi ɗon ko ɗaanagol. O daali, "Wallati lam tamut." Ɗin wonkiiji waaliiɗi ɗon kono ɗaanaaki tawo. Waali fof waalike ka danki, jooni non wonkiiji goo ɗaanike, goɗɗi no waalii ɗon kono ɗaanaaki tawo fewndo ɗon. Wallati lam tamut, ɗin ɗi ɗaanaaki tawo, fii manaamihaa, hino ka ɗoyngol mu'un, no ka danki mun. Kalimatu manaam ko marqad ka waalaa ɗon non. Jooni non, ɗaaniiɗi ɗin non jooni, ɗaaniiɗi ɗin fof, wonkiiji maɓɓe ɗin e ruuhuuji maɓɓe ɗin tawoyay patron on ka makko, ka Allah subhanahu wa ta'ala. Haray ɗi hewtoyi ton. Ko ɗum waɗata si neɗɗo no wi'a, "Mi hoyɗii ko tan kaari, maynooɗo neeɓii." Hari ko onon wondi. Ko an e on maynooɗo neeɓii, ko onon wondi. A tawoyii mo ka won ton. Allah daali tawoyɗi mo ton ɗin fof. "Fa yumsiku allati qada alayha al-mawt." Ɗi o hoddirani maayugol ɗin fof, ɗi o hoddiri ɗin ɗon, ɗin ɗon ɗi maayi, ɗi artataa, ɗin ɗon o jogoo ɗi, ɗi hewtataa. Ɓe innay ko ɗo wa sama kala ni ɓe ɗaanori ɗo. Ko o waɗi ɗum sama kala. Ɓen ɗon lanni, ɓe artataa hannde kadi. "Fa yumsiku allati qada alayha al-mawta wa yursilu al-ukhra." Ɗaaniiɓe ɓen fof, ruuhuuji mun ɗin tawoyi mo ton, ɗi o hoddirani maayay ɗin finataa, ɗin ɗon o jogitoo. Ko yahantenoo ari haa tawi nanngoowo on ɗon feƴƴii ko jelu, ɗun ɗon jogitee ɗon. Foppu no ɗaani. Ammaa hedditiiɓe finooɓe ɓen, ko ɓen Allah daali, "Wa yursilul ukhra." En onon, onon ɗo yahee finee. Kono non na fesdey ila ajalin musamma. Faade e lajal wi'angal. On accitaama, kono ko provisoire. C'est une acquittation provisoire. On accitaama, kono ko faade e lajal wi'angal tigi tigi on. Allah daali, "Inna fi dhalik." Tabitii no ɗum ɗo woniri non. No on tigi ɗaanorta non fina haa gasi, woɓɓe goo maaya e nder mum. Wonkiiji ɗin hawtondiroya ton, o suɓindira ko o faalaa kon. O ƴettataa, o woopataa ɓe o faalaa ƴettude ɓen. Ko o haamani ma woo, ko bonnuɗaa woo, si hewtaali, o accitete. Qur'aana wi'i, "Inna fi dhalika la ayatin." Ɗum ɗoo ko maandeeji moolanaaɗi ngalɗinɗi, "li qawmin", wonande yimɓe, "yatafakkaruuna", miijitotooɓe. Ngol ɗoyngol, nden mayde, Annabi Sulaymaana no maayaynoo nden mayde, hino ɗaanotonoo ngol ɗoyngol. Golle makko ɗen no ɗuuɗunoo. Ko o président de la République, ko o juge, ko o annabi, o reway Allah subhanahu wa taala, jawle ɗen no ɗuuɗi. Ko e nder ɗum o rewaynoo taguɗo on haa o ronka, o soɓɓindoo ka tuggordu makko, o ɗaanoo ɗon haa fof no anndi mo wowi ɗaanagol ɗon. O finoya o jokkitoo programme makko. Ko ɗum ñande o maynoo, ɓe wondi ɓen fof torompii. O juuli no woowi juulirde non, o soɓɓindorii no woowi soɓɓindaade non, jaa ko ɗon ki sortaa. O ɗaanii ɗon tun, tawi o naatorii e ɓen ɓe Allah daali, "فيمسك التي قضى عليها الموت." Annabaajo on wayruno no ɗaanii, o tawi o hewtoyi ka joom makko. Sabbaa ɗon haa jinna a neeɓi neeɓi, o finaali, o jonnaali on. Woni hitaande timmunde tis, himo soɓɓindii ɗon ɗen jaka o maayiino. Allah daali, "فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل منسأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين." الآية. Subhanahu wa ta'ala daali, ɓayno men hoddiranii mo mayde nden, men okki mo ko men okki mo kon fow, kono mayde nden men negosiyanaano mo. O okkaama laamu piiji ɗin fow, kono no waɗanoo ka programme, ko wiino ɗen kon programme on no happa hay ko hombo de o yahay. Nde hewtannoo mo ɗon tun, feppondiri e tan, on hawrondiri ka woowi ɗaanaade ɗon, so o rewii lan. Nde hewtunoo ɗon tun, mi wi'aali ɓay hari ko min o woni rewde, yo mi accu mo ɗon. Ɓay hari golleeji ɗin no kippaa, président on no maapii, conseil des ministres waɗaaka, transition eɓɓindanaaka, hay huunde, laamu ngun no hulaaka lanco, ɗun na affaire Alla non. Subhaanahu wa ta'aalaa daali, nde men hoddirannoo mo mayde nden net, fewndo Annabi Sulaymaana ka o mayi ɗon, hari programmeji ɗin fof no nangini, hay fus alaa ko régli. Alla daali, ɓay men warii mo haa gasi, anndinaali ɓe o maayi, si wanaa kulloy, دابة الأرض. Koy ƴakki tuggordu makko ndu, tuggordu ndun non ɓay heloyi o piiti. Yaa akhi, annabaajo maayira non piito, hara Alla haccitaaka. Hombo heddii maayataa? Donc, ndee ɗoo mayde, ko nde waawataa ko daɗaade, nde heɓanaaka solution. Hay ɗoyngol ngol heɓanaaka solution, joomiraaɓe gannde tastike, ɓe ndaari, ɓe tawi alaa ko ɓe waawani ɗum. Ñannde goo, expert ɓe kelɗuɓe, joomiraaɓe gannde scientifique ɓe e fannuuji ɗin fof, ɓe jooɗino, ɓe yewti yo ɓe ndaaran ndee mayde solution. Ɓe yewti haa gasi, ɓe ɗaɓɓiti sabuuji ɗin. Ɓe inni tigi tigi on, ɓe ndaari, ɓe tawi maayoowo o haray ko sabu. Soit on tigi nawna, maa o yana, maa goɗɗun goo. Ɓe inni jooni yo ɓe ndaaru yimɓe seeɗaaɓe, ɓe itta ɗin sabuuji fof e maɓɓe, ɓe ndaara si ɓen ɗon heddoto. Ɓe yewti ɗun haa gasi. Ɓay ɓe sertii bimbi nden ñannde, goɗɗo e deesituɓe ɓen tigi maayi. Ɓe tawi yo ɓe walli muraan ndun. Ɓe huli jokkitoygol, ɓe sikki ko fii ɓe memminii ɗun, ko ɗun woni warde ɓe. Ɓe tawi ɓe terto haala kan, ɓe gayni ka fii mun. Ndee ɗoo mayde, hinde hurɓinii ko kayre Alla subhaanahu wa ta'aalaa adii tagude, so tagi ngurndan ɗan. الذي خلق الموت والحياة. Ko kanko tagi ndee ɗoo mayde, o yilti o tagi ngurndan ɗan. ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Fii yo o ndarndo en ko hombo e meɗen ɓurata moƴƴinde gollal. Senngo goo, e yewtere men nden ko ɓangingol fii mayde nden en général, tottiten non mayde nden addende e men enen ɓiɓɓe Aadama. Ko honno nde wa'iranta en? Ko fii honɗun nde ariranta? Ko honɗun addi en? Est-ce que hiɗen mari ko eɓɓi nanoɗen fii mayre? Soit fii wata nde hawru e meɗen, maa ɗun soit fii si nde hawri e men, taa ko honto sutiɗen, ko honɗun waɗoyta yeeso ton? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم جميعا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. Haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, annden wonndema enen ɓee ɗoo ɓiɓɓe Aadama, ndee ɗoo mayde nde woopataa en, hinde mari noone no nde arirta e me'en. Alla subhaanahu wa ta'aalaa, o tagi en enen ɓee ɗoo ɓiɓɓe Aadama, o waɗi en e golle, o happani en lajal. Ngal lajal ɗon si hewtii, yo tawa hara contrat men on gasii. Taa ko haldidunoɗen e makko en waɗay kon, yo tawa hara gasii. Si gasaali, o nennataa. Alla accu mi gaynitoo. On tigi naɓete. Ndaaroyee nder ko etii kon e ko ɗaɓɓiraa kon. Si tawi o timminii, alhamdu wa shukru lillah. Si o timminaali, haray ko nanngal. Alla daali, "كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور." Wonkii kala wonkii mettoto ndee ɗoo mayde. Amma non onon, "Wa innama tuwaffawna." Feccere aaya on ko fii ko Alla tagi kon fow, feccere ɗimmere nden ko enen nde meemi. Ko heewi kon Alla no sortita en e ko heddii kon. Nde mo haala fii kulaleeji darngal e problèmeji mun fow, ko pelle lancondirta, ko kammuuli seekotoo, ko baharuuji huɓɓata yiite, ko malayka tippotoo, ko arsi arata, ndin mouvement wi waɗay haa sikke ko ɗun tun. O wi awa onon non wonire sera ɗa. Sanafrughu lakum ayyuha thaqalani. Onon ɓe mari ko yewte. Kala problèmeji ko waɗi, on luttata e mun. Sinaa ɗun si kammu seekike yani, leydi seekitike, maaje fof wonti yiite, moodi haal ibnu Adama e fragilité mun, e lo'ugol muɗum, ɗi piiji wata mo accude. Allah daali, no murandu wa'iri o, e wonay sera ɗa. Sanafrughu lakum ayyuha thaqalani. Ma mi hettano on, onon tatta ko e ɗiɗi. Ibnu Adama e jinna, ma ɓen ɗo wona senge. Qur'aana wi, "Wa innama tuwaffawna ujurakum." Ko feere alaa, feccere feere alaa. Ma jonnitoɗon njoddiiji golleeji mon ɗin, yawmal qiyamati, ñande tan. Ko anndirton nden ñande, yimɓe ɓen ko jahannama ɓuri ɓattaade e di aljanna. Allah ko wi ko sortoriiɗo ɗaawo, "Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljanna." Jaka hari ko to suta, ko sortiiɗo o. Nanen Qur'an fi Allah. "Faman zuhziha anin naar," kala dandaaɗo yiite nge, "wa udkhila aljannata," o naada aljanna, "faqad faza," haray o gañike. Allah subhanahu wa ta'ala ɓanginani tagoore nden ko wonata sabu haa ɗon perde ko, ko aduna mo yiɗon o. "Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Ɗan ngurndan aduna ɗan gasaali wonde si wonaa dakamme hodoowo. Na goonga, ko fenaande? Wiyete kaari no darii no selli, na goonga? Sabbo mo seeɗani o turoto jooni. Yimɓe lanndoto jooni si jayti. E ɓuri kaari alaa e marde jawdi hannde. Na goonga? Sabbo mo seeɗani, suwa jawdi yaha, ma ɗum Allah naɓa mo, jawdi ndin heddoo ɗon. Kono na goonga, ko sama kala wona. E kaari ko lanɗo, hannde, hannde kanko jogitii leydi ndi. Na goonga, ko ɗayni. Suwa o yaha, laamu ngun heddoo ɗon, ma laamu ngun yaha o heddoo ɗon. Ɗum ɗoo fof Qur'aana wi'a, "Mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Ngurndan aduna wonaali si wanaa dakamme hodoowo, na goonga wallahi, ko ko takkindiraa ɗon tun seeɗa ni. Kala ko jokkondiri e aduna o, ko maquillage. Ɗo hannde maquillage neeɓataa. Maquillage goɗɗo maccike ɗo ɗum anndike seeɗa. Si tawi tun o ŋaañike yahi, o salligike yahi, si tawi kan o fitti feƴƴi ko jelu, ñande o looti o maquillage yahi, ko woni e leydi ndin ko fof ko maquillage. "Inna ja'alna ma ala al-ardi zinatan laha." Menen men waɗi ko woni e hoore leydi ndin kon fof cuɗaari mayri, ko maquillage. "Wa inna la ja'iluna ma alayha sa'idan juruza." Ko woni e mayri kon fof men halkitay, men watta mbuku leydi men ruuyina. Jaka na goonga, "Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur." Jooni non, ko honno Allah programmiri wargol ko warata kon fof? Tentiniima non ɓiɓɓe Aadama ɓen. Malaykaajo gooto woni ministre fii mayde nden. Ko département, buy no sikka ko malaykaajo gooto warata. Ko kanko laamii fii warooɓe ɓen. Hiɗon anndi président de la République, si haton jinni e mbuuɗi, ko ministre de l'économie on o ɗumanno ton. Kono est-ce que ko on tigi tigi jogii mbuuɗi? Banque on alaa ton? Fonctionnaireɓe ɓen ka banque alaa ton? Ko ɗum waɗi si Allah no wi'a en, "Qul yatawaffakum al-malakul mawti alladhi wukkila bikum." Annde ko warata on ko malaykaajo mayde halfinaaɗo on on. Ko kanko woni ministre on kon, na kanko tigi warata. Warooɓe ɓen ko ɓe bus. Malayka bus arata wargol goɗɗo. Jente Qur'an. "Fa kayfa idha tawaffathumul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum." Yadribuna ko gooto. Al on ko ordre jonnata. O ndaara e liste on o yi'a murandu regi ɗi kippana en kaari. Qur'aana wi, "Ko honno non ɓe gerdoyta saanga nde malaykaaɓe ɓe warata mo, tawa hiɓe bentoo mo, hiɓe dampa mo?" Jaa ɗum ko dolle dolle.